बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की Jo, don atum, han chuvai loklo yo. Non abang he. Yao, han chuvai loklo netum ke. Subscribe tha de. So, hello family. Good evening de ho, angton phanta. Yo. Hem karkok lok la. Netum me dam nang, non alom so phi pen lote dampo de. Nang han nangvaidun, nangvai-un de. Nangvaidunji. Bo lake, kopilo lake. Ha? La he. Kopilo lake. Ha? Singa. Ha, sengra ma? Oh, sengra otan lo yujit. De, don atum de, aphi si vanpi tho de. Oh, jo, don atum, netum hem he hedi. Arong do yo, adhok atum abang ke. Adhok atum abang ke, ha, therang thak lo, adhok atum abang ke phen chejap lo yo. Don atum. Yo. Ong atum hem ta hedi, nangpaklang ponpo. Yo, latum hem he yo. Nangpaklangpo de. Tangte a-vlog along lapu le hedi nanglangdun thor non. Kecheng pen kejut an hedi. Laba nanglitum han nangchiningrilo de. O mo hadak hedi, han chuvai long tame hedi, nangpaklang ponpo de. Lapen hedi, ong atum hem ta hedi, nangpaklangpo de. Ili nangpaklang klit inlang mati. Arnivang ta la hem a-vlog, hem a-vlog pu ansi sudrong rong mati. Masi to. A few moments later. Jo, don atum. Pine hedi, non si nanglenglang yo. Lasi hedi. Ong atum abang hedi abang avedet ta ho. Pupet asonte hedi nangpaklangpo pe ala he. Yo, la ong atum adokan lo cherso pu yar he. Arningsam mane ladak hedi, puti ta do, mixture. Pine ne lo yo. Mane, ladak dolo ro. Arningsam lote. Lasi hedi, mo nanglitum ta hedi. Nangchui pulote, vang tha de. Ladak adokan ta he. Oh, lapu e komaloma pulotangte hedi. Lapu abang ongsar lo. Ongsar kebisi abang lo. Arloso abang thong. Ar, pare la. Pinso inut vet koyar he. Lasi. Yo, lapu abang e. Angjir lo, lata angjir lo. Labang e arloso pen ma kebisi abang lo de. Yo, ladak e kopi pisi doma pulotangte yo la mixture e bie bostu la-an cholo. Thangta ave. Yo. Sok e langme-o anlo di scenery he. Yo. Tangte asapso tame hedi neli ekta ro cinematic video nangpaklangpo lasi hedi langpon tha de, langme ma langno ma he. Ho lapu, ho lapu helo ho, lapu helo. Ong atum hem he. बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। Jo, don atum, han chuvai loklo yo. Non abang he. Yao, han chuvai loklo netum ke. Nang. Akelang amora pu ya he, huhi, huhi yat abang he. Amora ta. Yo, han chuvai lo. Amo pen hedi han chuvai dam pu lasi nangpaklang ta hedi, nangpaklanglo. De, don atum de. अब है जो है वो समा है, तुम्हें Arni so ong si hedi chechek rang lo ho. Malo. समा है, तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। Hindi do. Mama so han aning dok comment box along than ta de ho. Laso han aphan hedi, komat masi hedi, aning dok ma tho de la aber a comment section box along hedi, nangthan tha tho lapu pu yo. Nang dang pu. तुम रह सके तो रबा है, अब है जो है वो समा है। तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब Yo, lapu ne medam abang he. Hane vai lo lo de. Ne abang he. Vaidun thekse ta le yo. Ojo don atum hem dampo pulo. Pine hedi non abang he. Han vaitang-et ajat-et pen hedi hem dampo pulo. Kecho lo la la atum. Yo, la e. Etum me vai ahan ke. Di. Tangte mo hem le der ako nangpaklang thupo de. A few moments later. Non si nangle lang yo hadak, ha chainong enam pen. Amat yo non abang. Kopi ok ahan ne tu. Kopi ok ahan lo ba tu ne. Eh. Ha, ok ho korli nung veke. Chumi senji bo. Hala ason he. Koson ma pu-i ho. Janmashtami. Eh, hala le pini ningkan isi pen le kecho-cho a apor me koson hava. Bhadro 1 tarik ho. Kopilo ni te ho. Bhadro 1 tarik. Ha. Eh, kani gormori sahan. Kani ti. Kopilo ni ho. Bhadro 1 tarik. Yo, lata chinine to ho. Kopilo. Pilo pu ni ke. Hala le ningkan isi pen. Bhadro 1 tarik. Hmm? Hala? Oh, Bhadro. Jhal ahan choni ta ho. Oh, Bhadro 1 tarik hedi lasi yo. Kecho lo sita hedi. Pine vo ok pen ali delo yo. Netum nang he. Ha ok pen tun rong lo. Yo. Nai ahen lo. Hala hedi son ningkan isi pen dodo mati. Jhal ahan, jhal ahan. Dai. Oh, gorom pe kumang le. Ahut pen ne lo han an itu ahut pen ne. Hala inut abang lo ahut pen ne lapu. Nipu ne pai tun katun bom lo.